Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, shvngbe svng pà mvrà yalvbán nø angwà nal 15 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq yalvbán rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà rì nø, mòngkà tiqciq dvrá dvshat 30 tut 10 ciq kèní 14 ciq, mòngkà níciq Koloshi tiqtut 15 ciq kèní 20 ciq, mòngkà shø̀mciq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 25 ciq kèní 37 ciq vdùng taq kèní íe. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø, Vkàngpè Yesuí shvla we Samari vsvng tiq gǿò kà shvbóng lvpat mvshǿr taq kèní shvngøt dètúì we lvbán angni tiqni gø íe. Dvrá dvshat mòngkà taq Moshií shvwa vsvng rì kaq svng dvshat nø shvdǿm we taq, Gvray Gvsvngí øpkv́ng we dvrá rì nø vrúm vzar yv́ng vl we mø̀í, nà nvng tvp wa v̄le, nàò nv̀nggøp taq gø, nàò dòngnøt taq gø v̄le wa shvdǿme. Mòngkà níciq Koloshi shvngø̀mré rì kaq svng dvzv́r Poloí shvngøt dvtú we mòngkà taq, shvngø̀mré nø Kristuò ang góng íe. Ang góng ni shvngø̀mréò vgō gø í nø, angké dvbūng pè gø íe. Shìrì kèní gv̀l daqà we vlap pè gø íe wa shvdǿme. Luka dvbùshv̀ng mòngkà taq nø, Yesuí nø shvla we Samari vsvng tiq gǿò kà shvbóng mvshǿr kèní shvngøt dvtú dang yv́ng lúnshìe. Vpø̀í we pèmènvm chvngmaq mòngkà taq nøngmaq shvngbe svng gø Vkàngpè Yesuí røtkà taq kèní røt nø shvdǿme. Akvt dø shvdǿm we taq vshø̀m kà taq kèní dvshat nø nònggùn zí mvyǿ we taq, tiq taq nà ngàò tiqdá vsvng nø kagø í ma wae. Yalòng røtkà nø dvrá vjì tiq pèí Yesu svng vløtlv́m rvt røtnò kà tiq lòng íe. Dvrá shvra pè nø ang døngman lòng svng dvtan mvyǿ rvt røtnò lòng íe. Wekvt Vkàngpè Yesuí nø shvla we Samari vsvng tiq pèò kà shvbóng mvshǿr svng shǿnāòe. Yalòng kà shvbóng mvshǿr nø jø̀ngjǿng ni bø̀n yà ngì lòng íe. Ang nǿng vní kíng nǿng rvcé vléá mì nìgø, kadvgvp gø angshál dø wa v̄le. Vsvng mvme kaq svng vlíng vpo dvzv́r nø, tiqdá vsvng kaq dvsházā tubùm dvbvng dvzv́re. Ngàò tiqdá vsvng nø rà vchak we kagǿ kaq ínìgø dvsházā tubùm dvbvngshì gø íe. Vní taq kà shvbóng taq vbá vsvng rì, kà shvbóng yalòng taq vbá we tiq gǿ nvng tiq gǿ kaq svng èyv̀ng lú ngò dvgvp, téwa rvnaq dø cíngrv̀n lúnlv́m lòng svng vlǿmshìe. Yeriko mvrìng kaq svng di we tvrà nø nøngmaq taqø kadvgvp gø v̄le. Vbá we vsvng rì nø tiq taq dvrá vjì shvra íe. Vní taq tvlvm vhǿ mò vsvng íe. Vshø̀m taq shvrúngshú tiq pè íe. Vbì taq Lewi vsvng tiq gǿ íe. Pungwà taq Samari vsvng tiq gǿ yarì íe. Tvlvm vhǿ mò vsvng kadv́ngte dvshà mvhøt vhǿ mò lòng svng mvdø̀ng gv̀l nø mvshø̀n. Vrá Samari vsvng wepèí tvlvm vhǿ mò pè kaq svng kadv́ngte mvkok dvdí shóngnøt ní zì lvjàng bǿà lòng svng gø mvdø̀ng gv̀l nø shø̀n bǿà lòng gø mø̀í. Angde nvng ní tvp gǿ nø kagǿ íe wa we røtkà svng mvdø̀ng lá lúnlv́m rvt vchak mvdø̀ng íe. Dvshà mvhøt yvklv́m vhǿ mò gǿ svng dvsházā gǿ nø wegǿ dvpvt tiqdá vsvng íe wa kà íe. Vshø̀m taq dvciq lvpat gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m rvt ngàí pà wá ràe ma wa røtkà svng vrá pv́nā we taq, yalòng nø dvrá vjì pè taqkèní nv̀mlat røtkà gø íe. Yesuí nø wedvrá vjì pè svng dvrá kàru buk ló taq kadø vrūshà í dang, nàí kadø wa rø èlú nòe ma a lòe. Wepèí vtà ngò nø, nà nø nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dòngnøt shvngbeí gø, nà nònggùng kùngwà shvngbeí gø, nà shánøt shvngbeí gø, vkàngpè nà Gvray kaq shóngshì ràe. Vrá nà angde góng svng èshóngshì dø, nà tiqdá vsvng kaq svng gø shóngshì ràe wa vrùe a lòe. Yesuí ang svng nà nàdánshì kà vdue. Nà yadø èwáshì kvt nø gø̀nshaq cúnshì èlún lú ngòe a lòe. Í we dvrá vjì wepè nø ang nøt døngman pè í we dvtánshì mvyǿ rvtnø Yesu svng, wedø í nìnø ngà tiqdá vsvng nø kagǿ íe ma wa røtnòe. Vkvt dø røtnimshì rvt Yesuí bø̀ngshv̀ng we kà shvbóng shvlá í we Samari pèò tvrà svng shǿnāòe. Yesu angí shǿnā dv́ng bǿà mèpvng dvrá vjì pè svng, nàí dèda mò, we vshø̀m gǿ kèní tvrv̄m rìí dvlá bǿà we vsvng yapè ang tiqdá vsvng nø kagǿ íe ma a lòe. Dvrá vjì pèí ang svng dvsházaqò pè mv̀ng íe a lòe. Wekvt Yesuí ang svng, nàí gø welòng dø tiqdvchá èwàá mò a lò tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, nàí gø welòng dø tiqdvchá èwàá mò wa kà nø nøngmaq shvngbe svng gø bv̀nlì tvlē we, dvzv́r we, vmlúngshì dvzv́r we, shvkse wáshì dvzv́r we mòngkà gø íe. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vràmí Gvray mòngzø̀r lòng Gvray ìshøt vtōshì la lúni shvngbe svng oqà